La enfermedad diarreica aguda, EDA, es cuando hay más de tres deposiciones líquidas al día. Pueden ir acompañadas de vómito o fiebre. Es producida por virus, bacterias, hongos o parásitos y afecta principalmente a menores de 5 años. Acepta estas recomendaciones para evitar la EDA. Lava las manos con agua y jabón. Alimenta a tu niño o niña con lactancia materna. Las vacunas deben estar completas según la edad del menor. Lavar bien los alimentos y las frutas antes de consumirlos y hervir el agua antes de ser consumida. Si aplicas estas recomendaciones, evitarás enfermar por EDA. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Tü aa'inmajirawaakat suulia tü EDA münakat, süpülajatkat ayuulii sünain e'iijaa namüin napüshua'ale na tepichikanairua eekai napünüintuain ma'i ne'iitüin süpüla ka'ikat tü neetüle noushuule. Ashakajüsü tü natsüinkat nanain, antüsü tü wanülüükat nanain sünainjee watta saalii kasa yarütsü nawaralu'umüinkat mottüin naapaain sünainjee najapü na motsoyunnukana, ja'raliinakana juya. Jülüja jaa'in jüpüla jaa'inmajaainjanain suulia e'iitaa, wule jajapü waneepia jüka jabón. Otta müsia tü jiküinkat waneepia, je na achuje'enajana na tepichikanairua wane'ewaire nakua motsoyunnukana, ottüinjatü tü neküinkat namüin sünain tü nouyasekat, sünain müin naya wuleintüin najapü. Otta müsia tü süchonkat wunu'u, wuleinjatü tü kasa nekakat, o'lojoonojatü süpülapünaa tü kasa aapünakat namüin. A'lakajünajatü wüin nasakat nepialu'u wane'ewaire nakua. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.